زيتونة يا راجل. الزيتونة، يتحرك. فوت من السيارات، ماشي هناك. قاعد، قاعد يتحرك. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. ها؟ في واحد غادي وامشي. في واحد ورا الزيتونة. تعال، تعال. تعال، ما تخافش. تعال، قل روحك بروحك. تعال، خوتك يا كلب. تعال، تعال، تعال. تعال، دف روحك. تعال، فيسع. ما تخافش. تعال، تعال، أيوه، تعال، هاي. تعال، ما تخافش. تعال. تعال، نوض، خير ما يقتلوك، فيسع. تعال. تكركب هنا، تكركب هنا. تعال هنا، تكركب. هاي تعال، هاي تعال. جيبوا له مية يا ولاد، تعال فيسع، تعال. هيا تعال. تعال والله إلا ما يشوف. هاي نوض، نوض، تعال. نوض، إيه، قوي على روحك ونوض. تعال. ها؟ سيارة كاملة. هذه الماء علينا. أنا. هذه ما علينا، أنا.